Salam ras mejuah-juah man banta kerina, warga GBKP i ja pe kam ringan, petandaken aku Pendeta Jonathan Meliala, ngelai i Runggun Pancur Batu, Klasis Pancur Batu. Janah i bas kesempaten enda enggo sikapken kami piga-piga cataten tambahen man banta kerina si maba kebaktin i bas minggu enda. Subuk kam teman-teman kami pandita, vikaris, tenaga detaser, pertua diaken ras emeritus, ya. I bas minggu enda kita akan melayani i bas Minggu GBKP Njayo, janah i bas minggu enda gerejanta enggo 85 tahun njayo. Untuk memaknai 85 tahun GBKP Njayo enggo sikapken gerejanta sada tema nina Tetap Ukur i bas Tuhan. Janah guna banci mendaratken tema enda man perpulungen kerinana enggo sikapken man banta telu nats si jadi invokasio, ogen, bage pe bahan khotbahta. Si pertama lebe invokasionta. Invokasionta ibuat i bas Heber bindu 5 ayat 12, i je ikataken maka situhuna enggo cukup kesempaten man bandu, gelah banci kam jadi guru, tapi seh genduari perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minem susu denga kam. Enda me kritik tajam penulis surat Heber man perpulungen si enggo tek tapi monce-once kinitekenna, erkiteken rikutken dekahna ia ngaloken Kata Dibata, atur min perpulungen enda enggo jadi guru pe, tapi kinatana man ajaren denga lalap. E makana enda kataken perpulungen si lamban secara rohani, ya, tumpul secara rohani. Ia stagnan, ya, la berkembang, la bertumbuh, aturna jadi guru, tapi genduari man ajaren lalap. E makana langa bo kam ngasup man nakan keras, sebab si ngasup man nakan keras kalak si enggo dewasa kinitekenna. Kam minem susu denga nina. E nuduhken maka jemaat enda masih medanak, ya, masih jemaat dengan iman yang masih kekanak-kanakan, padahal seharusnya rikutken dekahna ia ngaloken Dibata enggo jadi guru aturna. E lebe invokasionta, ya, kekelengen Tuhan. Ogenta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 17 ayat 10 seh 15. Jadi enda nuriken i ja Paulus ras Silas enggo berkat ku Berea i bas Tesalonika nari. Jadi ope si e ia sintu Tesalonika. Tapi isuruh jemaat Tesalonika kalak enda berangkat ku Berea, erkiteken kalak Jahudi Tesalonika nembeh atena ngenen Paulus ras Silas. Waktu ngajari Paulus i Tesalonika, nterem kalak si tek megi pengajarenna, enggo irancang kalak Jahudi Tesalonika keributen, ya, ipepulungna kalak gutul i tiga, janah ibahanna keributen i ja Paulus ngajar. Gelahna banci erkiteken keributen enda, isalahken kari Paulus, e maka itangkap pemerintah me ia, itangkap tentara me ia, dungsi ipenjaraken me ia. Bage me rencana kalak Jahudi Tesalonika. Tapi erkiteken iteh perpulungen i Tesalonika si e, e maka dungna suruhna lawes Paulus ras Silas, berkat kena ku Berea nina. Seh i Berea, Paulus ras Silas mereken pengajaren kang man kalak Jahudi i Berea. Tapi bedana kalak Jahudi i Berea ras kalak Jahudi i Tesalonika, kalak Jahudi i Berea mesikel megiken pengajaren Paulus. Bahkan nina i bas nats enda, tep-tep wari iogena Pustaka Si Badia. Kenca si e nina, isiksikina dingen ipepayona pengajaren Paulus e. Jadi, isiksikina, ipepayona, iujina, bage mulana. Jadi, labo tek-tek saja ia, tapi isiksikina, iujina, ipepayona nina. Sue ntah lang isi Pustaka Si Badia pengajaren Paulus e. Jadi, enda jemaat si kritis ya, baik ya, bage mulana. Ia mesikel, git megiken Kata Dibata, tep-tep wari ogena Pustaka Si Badia, dungsi iujina, isiksikina, ipepayona, payo ntah lang. Kenca enggo bage kerina, isiksikina, ipepayona, ketika e payo, e makana ia tek, nina, e makana nterem kalak Jahudi i Berea tek man pengajaren Paulus. Labo kalak enda ngenca tambahina ka pe tole, e maka nina kalak Junani pe si labo Jahudi pe. Subuk dilaki ras diberu si ihamati, enda keterangan orang, ya. Jadi biasana diberu ras dilaki la mungkin seri posisina, tapi sekalenda ia ipeseri posisina erkiteken diberu-diberu Junani enda adalah kalak-kalak si ihamati. Tentu adi diberu ihamati paksa si e tentu punya kedudukan atau posisi si banci kataken strategis atau penting, seh makana ia adalah perempuan-perempuan yang dihormati. Bage mulana. Jadi, pengajaren Paulus i Berea enda ialoken. Tapi kepeken ketika kalak Jahudi Tesalonika begi si e, e makana nembeh ka atena, cian ka atena bagi kejadian i Tesalonika. Berkat ka ia Tesalonika ku Berea. Seh je bagi si ilakokenna Tesalonika, iajuk-ajukna ka kalak Berea. Nah, iajuk-ajukna guna banci, ya, ributlah, ngeributi nde ka nge, bage gelarna. Sekalana adi merenda ia lolos i Tesalonika, sekalana banci ia ipenjaraken i Berea, bage gelarna, enggo iajuk-ajukna. Megi meteh kerna rencana jahat kalak Jahudi Tesalonika enda. Perpulungen Berea bagi si lakoken perpulungen Tesalonika. Suruhna ka Paulus berangkat, dah, nadingken si e. Bukan pengecut, ya, bukan pengecut. Jadi labo tadingken makana pengecut, lang. Sebab kalak enda tidak memilih keributan. Lakin soro kalak tek enda ribut-ribut bage. Subuki si jahat alu si jahat. E makana berangkat. Perberkatna Paulus berangkat ku Aten, ya. Sementara Silas, Timotius tading denga ia i Berea. E makana waktu berangkat Paulus ku Aten, enda enggo lit kalak Berea nemanisa, dungse mulihken ia, maba pesan i bas Paulus nasa, sekalana Silas ras Timotius pe meter ku Aten jumpa ia. Bage me gelarna. Jadi, je teridah nge, kekelengen Tuhan, bedana kalak Jahudi i Tesalonika ras kalak Jahudi i Berea. Kalak enda kalak si mesikel megiken pengajaren Paulus, kalak si ngoge pustaka tep-tep wari, kalak si niksiki, pepayo, nguji pengajaren e sue ntah lang ras Kata Dibata. Bage pe labo nggit ribut-ribut. Justru pilihna jalan gelah la ribut. Isuruhna ka Paulus berangkat ku Aten. Lebih bedana, ya. Enda kalak Jahudi i Tesalonika, oh, luar biasa. Pepulungna pe kalak gutul, guna erbahan keributen. Kalak banci min tangkap, ya. Nah, jadi enda kalak percian, kalak iri, kalak si, ya, la sikap. Bage me gelarna i bas nat enda. Nah, kita bengket sendah ku bas bahan khotbahta. Bahan khotbahta i bas Bilangen 14 ayat 5 seh 10. Kuogeken, ya. Bagenda kerna Kata Dibata, kenca bage erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina, ayona seh ku taneh. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e ncaingken uisna perbahan cedana atena. Jenari nina man bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibabana kita ku je. Jenari iberekenNa man banta negeri si mehuli ras si mehumur e. Ula lawan Tuhan, janah ula mbiar man kalak si ringan i bas negeri e. La banci la sukah siakap naluken ia. Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenNa dibata-dibata si ngkawali ia kerina, e maka ula mbiar." Kerina perpulungen e ngancam Josua ras Kaleb. Ibenterina atena alu batu, tapi rempet idah bangsa e sinalsal terang kerehen Tuhan mbincar i babo kemah perjumpan e. Seh jenda me Kata Dibata. Jadi, kekelengen Tuhan, si jadi khotbahta sendah enda Bilangen 14 ayat 5 seh 10, e me kelanjuten Bilangen 13. I je isuruh Musa, ipilihna 12 pengintai mata-mata, i bas 12 suku kalak Israel, perwakilen istilahna. Guna berkat mengintai negeri si enggo ipadanken Dibata e. Jadi, kalak enda enggo banci kataken negeri impian, negeri perpadan e enggo di depan mata. Setelah melewati 40 tahun perjalanan di padang gurun, genduari enggo deherlah, enggo di depan mata, guna banci mengketi negeri e, e maka suruh Musa pilihna 12 pengintai guna bengket ku bas guna mengintai. Alu telu perintah, ya, telu perintah, e maka nina pertama, pepayo, nterem ntah lang pendudukna, janah uga gegehna, e pertama. Si peduaken, pepayo pe tanehna. Mehuli ntah lang, apakah ia nggeluh i kuta-kuta si la erbenteng, ntah i bas kota-kota si erbenteng? E, si peduaken. Peteluken, pepayo tanehna mehumur dingen melala i je turah batang-batang kayu, janah ula lupa maba buah pangan si turah i je, e perintahna. Janah enda ilakoken kalak enda 40 wari dekahna. Kenca dung mengintai, 10 dari 12 ia memberikan laporan yang sama. Pertama nina, tuhu makana taneh negeri mehumur kal. Buktina ibabana anggur, sada tandan anggur si perban beratna nina dua kalak mersansa maka ngasup. Sibayangken me igo anu galangna nari anggur e makana dua kalak nari mersansa makana ngasup sada tandan, ya, pada biasana anggur, ya, golang kal pe super kundena kami, ya. Tertangkap me sada tandan, bagilah kegelengen tuni dulu. Harus ipersan dua kalak, berat nih kan be. Jadi nuduhken superna, super. Jadi negeri itu tuh si ibereken Dibata tuhu negeri si mehumur kal, jore kal, bage hebat, gitu. Tapi lit kal tapina, kal pantanganna, ya. Lit tapina, 10 pengintai ngataken sa makana kalak si je megegeh. Tading i kota-kota si erbenteng, ya, tentu si inget cerita Jeriho, ya, lit tembokna, bage gelarna. Erbenteng, cilakana nina ka, ya, mungkin si bansa ia ciut kal, hancur mentalna, maka nina, "Lit je kesusuren raksasa tading i je," nina. Bage me nina nurikensa. Kuakap andi ban ekspresina, kalau enda berarti nuduhken ekspresi yang sangat ketakutan. Biar ia bagi langgo birawan bagi lang idah kalau andai ka muka megegeh dingen lit bentengna, musim ka kalau raksasa, ia ampunlah, bagi mulana kira-kira, perpulungen Tuhan. Tapi mis nge situhuna idah, sidah, idah Kaleb nge reaksi e, janah si nterem pe mungkin enggo terikut, terhisap ku bas ketakutan e. E maka Kaleb langsung situhuna mereken pergegeh nina, "Lo, lo, lo man kebiaren. Harus langsung siserang negeri e," nina. "Haruslah segera siserang negeri e," nina. Ibereken Tuhan man banta cukup gegehta nina. Ya, kam optimis, iya. Saya kalak si tek man kuasa Dibata, optimis ya. Tapi mis isanggah 10 kalak, nina, "Lo tuhu, lo tuhu, lo cukup gegehta," nina. Dung si pebelangna pe aru berita si la payo, gak usah enggo lit kebiaren kam tambah-tambahina pe, tambah-tambahina nina. Iya, pangan si lit, buah si lit. I negeri e man bana pe la cukup, man kalak si je pe la cukup naka, bage gelarna. E makana kepeken dari kesaksian 10 lawan 2 e, 10 lawan 2 enggo ceritana. Maksudnya kurang imbang, ya kan. Biasa beda kan 10 saksi ras dua dekam. Teken nge kalak man 10 biasana, kayak kakak ando seri-seri sika percik-cik negerina. E maka nina dekam, "Ih," bagi se kalak Israel ndai ngandung ia gedang-gedang berngi, perpulungen Tuhan, tangis ia bangsa Israel ndai. Lesek atena, biar ia, lesek atena. Ijung-jung me Musa ras Harun nina, katakenna, "Ulin ia mate i Mesir ntah pe i bas taneh mesawang, asangken mate ibunuh kalak si tading i bas negeri." Bayangkendu. E ka usur bahasa ya. "Ulin aku mate i Mesir. Ulin kami mate i taneh mesawang, asangken mate ibunuh kalak ndai." Sama-sama mate pe beda, bayangkendu. Enda kam, enda pe jadi perenungan. Mate pe lo seri bagi gelarna. Ulin aku mate sakit i rumah sakit, ngasangken mate tenang motor. Bagi-bagi emang jadi padahal mate nge ya, tapi bage me nina. Maka dung sini kam la terjeng-jengen cara sek perban sek matena. Iangkatna ka biar sadar iangkatna pemimpin. Sekalak pemimpin si banci mimpin ia mulihken ku Mesir, padahal enggo 40 tahun lewatina. Labo lit jaminanna banci seh ka ku Mesir pe ntah enggo mate bana dalan e pe. Marenda pe perbahan arak-arak Dibata nge bagi mulana. E maka kita mulihken ku jah nina. Bage me kekelengen Tuhan, bage mentalna. Kita mulihken perban ngidah si ngkap makana khotbah ta enda ayat 5 mis erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina ayona seh ku taneh. Jadi ia merendahken dirina i lebe-lebe bangsa e, pemimpin yang luar biasa ya, merendahkenna kal dirina. Alu catatan maksudna dengan mau meneguhkan, mau meyakinkan dia Tuhan beserta kita. Ketika Musa ras Harun erjimpuh ayona seh ku taneh, lit telu reaksi terjadi kenca si e. Pertama eme kap reaksi Josua ras Kaleb, ayat 6 ras 9 kekelengen Tuhan. Reaksi Josua ras Kaleb, duana kalak e ncaingken uisna, perban cedana atena, ceda atena. Ngidah respon kalak ndai, kai ka Musa pe ayona seh ku taneh, icaingkenna uisna, cedana atena. Si peduaken, iteguhkenna ka sekali nari, iupayakenna ka sekali nari, katakenna. Dia mencoba meyakinkan kembali. Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina nina. Lo sebanding ras Mesir, adi kita jadi budak nge je bagi mulana. Tuhu-tuhu nina, bage mulina. Jadi katakenna ka adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibabana kita ku je, jenari iberekenna man banta negeri si mehuli ras si mehumur e, nina ka. Yakinkenna ka kembali, adi ngena ate Tuhan man banta nina. La banci la iberekenna nina. Enda kam situhuna nginget, adi la kin erkiteken gegeh Tuhan, banci kin kalak Israel ndarat perbudaken Mesir nari? Adi gegehna kin timaina, ndigan nge banci ia ndarat? Lo ia mampu. Tapi erkiteken 10 tulah Dibata nge, makana banci ndarat bangsa e i bas Mesir nari. Adi gegehna la ia mampu. Adi la kin taka Dibata Laut Merah, lo terkeparina laut ah. Bage pe labo jadi jalan keselamaten man bana. Man kalak Mesir jalan kematian. Bage me gelarna. Jadi enda gundari ta ngerana adalah sudut pandang, cara pandang yang berbeda. Seri pe man nehenen beda hasilna. Enge gundari e, kekelengen Tuhan. Adi si nina kam kai, Josua ras Kaleb, ketika ia selidiki negeri, intaina negeri, kai si idahna? Idahna kemakmuren, kemenangan, keberhasilan, masa depan yang cerah dan baik. Jadi sada bangsa si mbelin. Em ketika idahna ndai. Si 10 ndai idahna kai? Kematen, kekalahen. Diberuna, anak-anakna jadi tahanan perang, jadi budak. Eng si idahna. Sering kita ncidahken man dua jelma, si tuduh nge ngenen taneh gurun pasir ah, ya. Jadi kalak motu, kalak la apa, idahna, "Oh, kai pe lit jenda," nina, "Mate nge kita jenda," nina. Tapi adi kalak si visioner, idahna, "Ih, bayak kita," nina. Idahna minak teruh taneh e si melala, bagi mulana. Jadi e di cara pandangna beda. Anak, adi kalak enda si la tek man Tuhan menggunakan mata jasmani, kematen, kekalahen idahna. Tapi kalak si bagi Josua ras Kaleb enda idahna kemenangan, kemakmuran, keberhasilan, masa depan yang cerah bersama Tuhan. E kap makana tetap ukur i bas Tuhan ningen tema ta enda ya. Jadi bage me nina kekelengen Tuhan. E makana bage me nina ngerana. Adi ngena ate Tuhan, berekenna man banta nina. Janah katakenna sanari, "Ula lawan Tuhan, janah ula mbiar man kalak si ringan i bas negeri." Dua kata Josua Kaleb e. "Ula lawan Tuhan, ula mbiar man kalak si negeri e," nina. Kalak enda lawanna Tuhan, angkatna pemimpinna. Janah dung si e mbiar ia man negeri si kan berbeda, bertolak belakang. Japa pe bage, maka nina, "La banci, la sukah siakap," nina, "sukah siakap, la uka berat gakel pe." Siinget cerita uga kalak enda merobohken tembok Jeriko hanya dengan keliling trompet isa saja idah ndunge. E, kari me kelanjutanna tentu bage. Bage me nina Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenna dibata-dibata si ngkawali ia kerina, e maka ula mbiar. Tuhan ada di depan kita. Galang raksasa ningen. Ula mbiar, bage me gelarna. Lebih hebat Tuhan kita, bage me gelarna. Tapi kenca enggo ka bereken semangat bage, reh perpulungen enda. Perpulungen si percik-cik enda tambah 10, dua pengintai ndai. Si enggo kin lanai terajari pe. Iya. Tedis ia, merawa ia. Iancamna Josua Kaleb, ibenterina atena alu batu. Ibenterina atena alu batu. Ketika itu mau dilaksanakan, e maka nina ayat 10c, tapi rempet idahna, rempet idah bangsa e, sinalsal terang kerehen Tuhan bincar i babo kemah perjumpan e, ya. E nuduhken perpulungen Tuhan, maka Dibata labo sinik, Dibata hadir, kerehen Dibata nuduhken keleng atena, janah jelasken ise kin Ia man bangsa e. Gua kin maka lupa seh bangsa e man bana. Labo enda nca man hadapan si mustahil akapna. Melala hal enggo bentasi lo yang tidak mungkin, dan Tuhan membawa bangsa e ku darat. Bage me gelarna. E kap makana ola andalken gegehna, tapi andalken Dibata. Tetap ukur i bas Tuhan, bage me gelarna. Adi sinin kelanjutan ayat enda, enggo irencanaken Tuhan hukumen man bangsa enda, ya. Irencanaken hukumen man kalak enda, si meragukan, terus-menerus meragukan kuasa Tuhan. Jadi Tuhan, rancangan Tuhan jelas rancangan kemenangan, keberhasilan. Bukan rancangan kegagalan, kekalahan, apalagi kematian. Em selaida. Nah, kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas temanta, tetap ukur i bas Tuhan, i bas peringatan ini 85 tahun GBKP Njayo. Adi ngerana kita soal kininjayon gerejanta GBKP, si kita proklamirken i bas tanggal 23 Juli 1941. Adi nungkun kita siap, arah sisi kai kin GBKP siap njayo tahun si e, segi sisi daya, dana, dan teologi? Sisi si apai pe labo. Buktina enggo pe ipersiapken, enggo pe ipersiapken kemandirin e, kenjayon e, Ketua Moderamen tetap nge kalak Belanda. Dua ketua klasis pe kalak Belanda. Bagi sisi kai kin, sisi fasilitas, sisi keuangan, labo lit. Tapi situasi memang la memungkinkan untuk kita tetap berada di bawah naungan pelayanan NZG. Pendeta Van Muylwijk i bas jubileum 50 tahun pelayanan NZG man kalak Karo, tanggal 18 April 1940, bas khotbahna katakenna maka selama 50 tahun NZG melayani orang Karo, hanya 5.574 orang yang sudah dibaptis. Bage nca ngawanta, 5.574. Ngawanta si gengen saya belum ka megegeh. Pandita pribumi kalak Karo langa lit. Tangguhken Sibero ras Tepu hanya bas tanggal 23 Juli 41, i bas kemandirinta e, i bas GBKP Njayo e. Jadi, adi ngerana kerna GBKP siap atau tidak untuk mandiri i bas paksa si e, tentu jauh dari kata siap. Tapi adi la kita njayo, kekelengen Tuhan, katawari nari? Adi la tahun 41, katawari nari? Tahun 42. Tahun 42 pertengahan enggo reh Jepang. Jepang tangkapina kalak Belanda. Bage me gelarna. Jadi kita ini kan kemandirian tidak selalu itu harus dengan kematangan siap tuhu-tuhu. Lo kok maka kerina enggo lit maka pang empo, pang erjabu, kekelengen Tuhan. Ada orang yang memilih memang memandirikan dirinya di situasi yang tidak benar-benar mampu, tapi dia yakin dan percaya, "Kalau nggak sekarang, kapan lagi?" Janah bagi kalak Israel ndai, ya, kita tidak benar-benar siap. Mereka juga tidak benar-benar siap. Tapi tetap ukurta i bas Tuhan. Adi minda la si benaken lo, ge, labo njayo-njayo GBKP enda. Bage me gelarna. Ala tetap ukurta i bas Tuhan, pengarak-ngarak Dibata. Janah buktina kenca njayo kita enda 85 tahun. Awalna sangat terseok-seok, sangat mberat kal. Susah kal, adi sibaca sejarah gereja susah kal. Tapi dahan dulu i bas tahun 2026 enda, dari dua klasis, Karo Jahe, Karo Gugung, enggo 27 klasis. Dari dua pendeta pribumi, gundari pendeta GBKP enggo lebih 500 ke 600. Lenga tambah vikaris, lenga ka detaser, detaser pe lebih 200. Adi pepulung kita kerina, kekelengen Tuhan, enggo lebih 800 pendeta, vikaris, detaser. Lenga ka pertua diaken emeritusta. Jemaat GBKP si 5.574 nai gundari enggo lebih 300.000 sekian-sekian, tentu perlu i-update. Enda 57 kali lipat. Jadi, 85 tahun enda GBKP sudah bertumbuh dengan sangat baik i bas pengarak-ngarak Dibata ras kita patut ngataken bujur guna si e. Tapi tentu dengan pekerjaan kita belum selesai. 85 tahun, 57 kali lipat keberadaan kita. Bagaimana dengan, adi kita mulai dengan titik nol ka enda, bagaimana dengan 85 tahun ke depan? Bagaimana ketika GBKP njayo 170 tahun? Apakah GBKP masih eksis, masih ada? Ntah enggo bene. Adi kalak si pesimis, kalak si ngidah GBKP pe pulung 30-40% si lalap nina Litbang, maka nina ntah enggo tutup GBKP, nina kalak pesimis. Tapi kalak si tetap ukurna i bas Tuhan, yakin dan percaya Tuhan akan memelihara GBKP melalui kita. Kita kerina anak Tuhan. Janah kita bertanggung jawab guna maba GBKP enda. Janah dengan pegangan kuat i bas pemaknaan 85 tahun GBKP njayo, kita harus tetap ukurta i bas Tuhan. Yakin dan percaya kita, nah, la kita mbiar man kalak-kalak si megegeh, la kita mbiar man kota-kota si erbenteng, la kita mbiar man kesusuren raksasa ndai. Kita yakin dan percaya Tuhan menuntun kita. Dari dulu Tuhan udah menuntun kita, sampai akhir dan kita kuat. Kita yakin 85 tahun ke depan, GBKP akan lebih baik lagi. Ketika GBKP terus mengandalkan Tuhan, tetap ukurna i bas Tuhan. Enda me tambahan, teman-teman, semoga bermanfaat man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.